Jadi engka tu ibadah pas dikerjakan pada waktu tertentu. Pada ko bangi te, wedding semangaji, tapi rogiki aja tangaji ko bangi tawe. Aga pale? Ibali wi bangi nappa ibaca doa sesudah asar supaya nalengi syafaat nabitta. Wedding semangaji, wedding massempajang sunat, tapi rogiki nasaba engka ibadah pas. Bicara hakikat berarti assompana jiwae. Na iyako jiwae supaya tanha anil fahsya'i wal munkar, aja nakkibua dosa. Iyanaro assompana jiwae. Iyatosi narekko hakikat, berarti assompana rasa, iyanaro yaseng mi'rajul mu'minin. Pekkui carana na alewe toli pada ko engkai hadere Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko ma'rifat, ko sempajang, berarti napataddengi alena. Iyami engka Puangngemi. Jadi, maraji-raji tu ko kuro matu tingkatanna, iyanatu ko pattareka, nadapi i puncak ma'rifat, makkedani tu harangi massempajang. Pahang ya? Jadi, makkeda itu ko pattareka di puncak ma'rifat, harangi massempajang. Iya ko massempajang, ikaperei, magai. Nasaba iya ko makkeda iya massempajang, berarti napisahkangi alena sibawa puanna. Naiya massompai teppe'mi sibawa ruh. Naiya ko alemu muangga, berarti muanggai alemu terpisah. Sehingga makkeda iya ko nangga alena massempajang, berarti kapere. Iyanaro na jajaja tasalah pahang. Engka tau makkeda, berarti ko de nassempajang, berarti justru kapere. Kalau kita mengatakan, de namungkin massompaka kede tannia Puang Allah Ta'ala malenga peringerang. De'to namungkin massompaka kede tannia Puang Allah Ta'ala dari ruhnya, wa nafakhtu fihi min ruh, yang dia hembuskan. Jadi kega yappunnai, degaga, paringerrang pole kumi Puang Allah Ta'ala, watakkalewe pole kumati Puang Allah Ta'ala, paringerrangi rasa pole kumani Puang Allah Ta'ala. Berarti alena punna, ya ku makkadaku ya punna, berarti kapere ko. Iyanatu nakkeda ya ku ya massempajang kapere ka, tapi aga pale atanna Puangnge. Kan begitu. Iyanatu na mega tau salah paham, Pak. Ya, iya ko nangkalinga bawami tauwe, makkeda iya ko massempajang kapere, berarti, wah, de nassempajang, itu na mega tau de nassempajang, nasaba salah paham. Ini penting saya luruskan dulu kalimat-kalimat yang dipakai orang tua dulu. Tapi upasangi itu bicara tareka, tania bicara syariat. De nawedding iga tello ko syariat. Apa iya ko upasangi, iyanatu nakkeda engkai na de, de inangka. Iya ko maringerrangi berarti de naringerrang. Iya ko de naringerrang berarti maringerrangi. Kita dikale. Malah sauni tu. Malah sauni. Makkega yaseng ko makkeda engkai na de, iya ko muinger, iya ko engkai Puang Allah Ta'ala ko paringerramu, de namungkin ingerrang sewa-sewa. De namungkin ingerrang sagala ko muingerrang Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko muingerrang sagala, de namungkin ingerrang Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inangka. Iya ko engkai paringerramu lao ri Puangnge, Puangnge muingerrang, berarti taddengi liangnge. Tapi iya ko engkai liangnge, pasti taddengi Puangnge. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inangka. Tapahang ya? Tapi de nulle mettai tu. Iya ko Puang Allah Ta'ala ingerrang, de nulle mettai. Apa kapang mettai, iyanatu disebut syatahat, marenna i tauwe. Tidak bisa lama. Makanya ko to massempajang, ini mani engka onroi-onroi yang penting de na kosong. Aja na kosong. Takbiratul ihram apa sisumpungi? Watakkalewe kedo iya he massompa limaewe, paringerrangi pangolo lao ri Puang Allah Ta'ala, peneddingnge merasakan kehadiran Allah. Kasilengan. Lenni tu penedding, lenni paringerrang. Lettina manawa. Begitu. Ya, ya, lalo tanna manawa, ya, ku makalaki, makkui kapa modele na Puang, ya, manawa-nawa nia tu. Iya, ko tapakke bentuk ni berarti Allah sudah berbentuk. Nah, iya, ko berbentuk berarti engka pammulanna, engka cappanna, berarti itu tidak boleh. Nasaba laisa kamislihi syai'un. Jadi, pekko pale merasakan. Yaitu Puang Allah Ta'ala irasami, tannia mata ulu melo ipake, aga pale mata bate. Jadi, aku to, kega bantu, ini mani, ko meki massempajang. Iya to matoa tu riolo, nasaba, nak guru iya, apa iya to ko agama tellu. Kajian tauhid. Kajian fikih, nappa kajian tasawuf. Iyako kajian tauhid, ilmunna teologi asenna. Iyako kajian fikih, ilmunya itu hukum. Tata cara sholat, syarat sahnya sholat, okki tu monro. Iyako ilmu tasawuf itu masuk adab, akhlak. Makanya ko maggurui tauwe tauhid, na de nassempajang, ina massilessurengngi bellisi. Maksudnya, jadi iyako maggurui te tauhid, yasengnge ilmu tauhid, ilmu missengngi Puangnge. Iyako nissengngi Puangnge na de nassempajang, ibellisi loppo na iyatu, apa ibellisi mengenal Allah tapi dia tidak sujud. Gitu kan? Jadi aja takkeda, "Woi, matanre pahanna tapi de nassempajang." Salah itu. Betul memang malah dasar, apa ibellisi makua naisseng puanna, tapi ketika disuruh sujud dia tidak mau. Yang kedua, iya tosi narekko matanre, tissengngi akhlak e. Hakikat tisseng. Tasawuf kita pahami, tapi deni risseng, dena to massempajang, akhlakeni makanja. Aga bedana kapere? Makanja ampena tapi dena sempajang. Naiya idi sallangnge engka aturanna, magampang ji ko ciaki massempajang, Pak. Maka gampang. Ko kata makkeda, magi ji naka kewajiban, magampang ko ciaki massempajang, aja bawanni tasallang, dena tassempajang. Maka gampang. Gitu. Iya, ko kata makkeda, magi ji naka parenta sempajang, makkeda magampang, sallang mumpai engka parenta, aja bawanni mancaji sallang ni. Selesai. Degaga babammu ko de mancaji sallang. Iya, ko engka tau de nassempajang, Pak. Nah, makkeda de mi massempajang, aja bawa musallang. Apa iya musallang konsekuensinya engka. Tapi iya ko de nasallang te, urusan kali Puang Allah Taala, urusan. Iya makkiro. Jadi iya ko sallangi konsekuensinya engka. Nasaba mage, yatoroki apa engka urang de tonri lao matu. Kemudian, iya ko matanre pikkinna te, makanja ipahang hukum-hukumna. Nissa tata cara sholat e, nissa makkeda iya rukunna sempajang, nissa hukum-hukum e, tapi tidak mempelajari tasawuf. Itu bahaya. Apa alena minasa cocok? Itu deh. Bahaya tuh itu. Iya apa akhlakna degaga tau e, Pak, maka kanja sempajanna, tapi de napakalebbi padanna rupa tau. Madarina leppo bawang butuh e ko mani. Maluta-luta. Jadi makanja ilmu fikihna, tapi ilmu akhlaknya hilang. Itu bahaya tuh. Jadi, iya tau e, Pak, dissengngi makanja tabolai maneng ya. Agguru manengngi. Agguruki ilmu akidah tauhid. Agguru tokki ilmu fikih, agguru tokki ilmu tasawuf. Iya ko tasawuf itu adab. Iya ko fikih hukum-hukum. Nah, iya na sempajangnge, Pak. Mega je tau. Namo fikih na masalah to. Apa iya tu sempajangnge engka yaseng rukun kauli. Mesti naleppakang lila. Kegero. Fatihah. De nawedding Fatihah ku de nakedo timu e. Sininna ulama fikih makkeda nengka tau massempajang de nakedo timunna, de nassa sempajanna, magani. Namaka apa ayat Allahu Akbar. Weh. Sumbi. De tu taga kodi. Timutta. Dipakedoi. Bismillah. Massau-sau. Makkeda haddesa ekonomi ta massempajang pada titi majarajo oninna. Maraja ko kaiti majarajo ko wae moni to. Makkuatu. Massau-sau, nangkalinga no cile cedde. Tapi iyaro ibaca narekko iyaro rukun kauli kega Fatihah. Makkoro. Ibaca pero, de nacocok ko mammekko bawang. Iya tu sempajangnge ko laleng atimi. Oh, masija memang. Ya ko to ati ko sempajang, na degaga pallawanganna. De gaga si sumpu-sumpu. Pada minggu ko tau mangaji na laleng ati, masija temma. Gawakkan. Mengi-mengi bawang ni. Makotiha. Iyanatu nampai suruh ki korang, warattilil Qur'ana tartila. De to nakkeda ko parentana agama e, taroi maballoi angkalinga sadda ku de, ipakanjaki ni bacana, bettuanganna makanja menurut ukuratta. Aja tosi ada standarna to makanja memang saddanna iya. Makkeda iya de ji masiri ka apa maka kanja saddanna iyanu, na Puangnge mato malengi sadda. Nisseng mo makkeda makko kanjana. Itu aja na idi pasti nasa masiri-siri ka sani de na Puang Allah Taala mu mangkalingai. Naisseng makkeda, "Sengko metto miro sadda walengngi, makko metto miro merru-merru." Aja nakkeda engka tu tau makkeda, "Wei, nyameng pasa diangkalinga yanu macenno saddanna, namo wettunna Nabitta engka to tau makkoro maka kanja saddanna." Naisseng Nabitta, naisseng sahabat. Engka to sahabat makkeda, "Wei, de baja pada kanja." Nah, kan memang tu. Iyako to tudangeng maccurita, maperromo saddanna, tapi iya to aku iya mangaji, hoi, maka rasa yangkalinga. Makko memang tigalini ko Puang Allah Taala. Aja na tamasusah. Saddana mettosi jajiangengngi. Tapi ipakanjaki iyaro manuru ukuratta. Kemampuatta pada miasangi khusyuk tu sesuai kemampuan teppa'ta. Makkeda makkuami ya ulle makko nisseng Puangnge, makkeda makko mettomi tu kemampuanna iya. Nisseng. Pada je ko anak sikola tu isuro majjama makkeda iya ko siddi metere na bingku makko memang apa anak SD ni kasi. Iyo, buka tau maloppo na, na siddi mi metere, makkeda makalasi mi. Jadi makkiro. Jadi iya ko sesuaikan kemampuan. Iyanatu sempajangnge dua rupa, engka sempajang sanre langsung lao ko Puang Allah Taala, dan itu masuk surga. Engka to sempajang namittai pengakuan. Sempajang sunnah asanna. De'to tu gaga nabi ipappada-pada nabitta kedudukanna. Iya nabi leang, iya na parenta Puang, parenta Puang, de'ga iya sama kada parenta nabi, parenta Puang iha. De'to gaga ipasanre lao ko nabi, iyanatu nampai satu-satunya nabi yang bisa memberi syafaat cuma Rasulullah. Nasaba engka ibadah ipasanre lao ko alena. Magi na biasa sempajang sunnah. Sempajang sunnah tahiyatul masjid. De'to to makkeda sempajang parellu tahiyatul masjid to. De' nengka to. Tapi kan pada-pada mi bacana. Pada-pada ke bacana. Aga ibaca ko takbiratul ihram ke, iya mi ibaca ko to massempajang loro. Doa iftitah iya mato. Roko ki iya mato, mattahiyat iya mato. Garakanna pada-pada mui. De' nakkeda ko sempajang sunnah tahiyatul masjid. Aja na to roko, to sujud bawang de', pada-pada. Aganna bedakang? Yang membedakan niatnya. Yang kedua, sandarannya itu ibadah, semua perintah Allah, tapi ipangakui nabitta. Nah, iyanaro matu sunna-sunna tajama itu, tallaporo lokko tu nabitta, engka to lokko Puang Allah Taala. Iyanaro lokko nabitta, iyanatu mancaji syafaat. Iyanatu nakkeda nabitta, iya ko melo ko sibawa iya okko ilalenna suruga, pegaiwi sujud. Maksudna ero sempajang sunna. Tania sempajang parellu, Pak, de' nauni tambai sujudna sempajang parellu. Iya ko pappani. De' nawedding makkeda manyameng-nyameng seddi massempajang loro meka paganne 12. De' biasa. Dan tak iya, Pak, iya ko sempajang sunna wedding. Engka iya sempajang sunna mutlaka. Pole ko manidi meki jame siratu wedding. Magala-galaki massempajang, Pak. Iya tu sempajangnge dong. Pede mega idonna pede makanja. Iyana ti ampai pakko makkeda ko puraki massempajang mangaribi, aja na tangaji. Tuh, ita pura massempajang mangaribi, aja na tangaji, assempajang sunnaki. Apa rogi-rogi ki seddi ko? De' na salah, tapi iya ki rogi ki. Apa engka sempajang pallawanganna mangaribi, isya, makkedaki sempajang sunna awabi. Napada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Na iya ko to mangaji, namo ibaca 10 geso, de' to nulle dapi apalani ero. Jadi engka tu ibadah pas dikerjakan pada waktu tertentu. Pada ko bangi te, wedding sa mangaji, tapi rogi ki, aja tangaji ko bangi tau e. Aga pale, ibali mi bangi nappa ibaca doa sesudah asar supaya nalengi syafaat nabitta. Wedding sa mangaji, wedding massempajang sunna, tapi rogi ki nasaba engka ibadah pas. Tapahang itu? Iya, ko de' tapahang makkunnutu. Jadi, engka jadi makie. Engka ibadah pas pada waktunya. Apa nabagi tu wettue? Iya tosi ko macella matanna essoe, aja tosi tassempajang. Aja tassempajang. Ko melo labu matanna essoe, macella matanna essoe, ga kalabunna. Iya tassempajang, ina nattemmi nabitta, nappemmaliangenni. Makkedana macella matanna essoe, ga kalabu sisenna. Namo ilai jokko ko tiatte tu, isuro tassuro, anak patama, anakmu ilalang patama, patama. Aja musuro maccule. Tutui jendelamu, tutui pintu. Aja natama jinge, nasaba disebut tanduk setan. Massu manengngi jing, okko to apa nampai massompa. Idi isuro ditama. Yumbi dia na, nappi massu masselfie. Ada rasa sunset. Setan. Tapi dia itu nakko tadi tedong deh. Sesak. Tapahang ya? Jadi iyana melo labu matanna essoe, nasaba wettunna ni jinge massompa, angaji ni idi, iyanatu nakkana rampe tau panrita pahikmae makkeda, nigi-nigi baca eppa sura, aga, wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Eppa sura ibaca ko melo labu matanna essoe. Sekitar 7 menne melo natama mangaribie, iya ko lettu mie teppae sura tabaca, barakka'na najari tau panritata itu berdasarkan amalia yang turun temurun. Nigi-nigi baca iyatu de nappettu tu dalle, pada wabusi. Tidak terputus. Eppa sura, wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Tapalak mie dua itu? Oh iya, alhamdulillah. Wasyamsi wa wallaili? De, surah ke-91 dan 92. Sideppe iyatu. Jadi wasyams jolo, nappa wallaili tabaca. Nappa qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas. Iya ko anak massikola, namo dua mi sura nabaca. Wal syams dengan wallaili. Macca iyatu diberikan kecerdasan dari segala arah. De nasirupa minung ri macca. Tapi melopi labu matanna essoe, aja nasempajang, mangaji bawang. Iya, bionna ko purani mangaribi, iya ko iya wedding sa mangajiki, wedding tabaca wakia, wedding tabaca tabaraka, tapi amalan paling bagus sholat sunnah. Biasa ni sempajang sunnah awabi. Kan jalan ada ya. Nah, de gaga tau mullei massempajang sunnah 12 taung ettana kada. De gaga. Apa yang dapat dosa 50 tahun? Coba deh. Nah, iya ko mangajiki, makanya maka ada wae melo apa kak baca ya suratul Waqiah, Ustaz. Maka gampang assempajang sunnah ni tari pengupu. Iya. Nah, maka gampang. Mengapa tuh? Makanya dia apalagi patattungan di Quran. Inappa tabaca. Weddissa engka lalo pendapat, pura ku pangulutta Abu Hanifah, makkeda, nappa ita Korangnge nyakkatenni, gesok muni appalanna. Jadi ero pangaji, Pak, aja na tuli HP. Manu ita modern toni ita makkokko tuli HP mani to. Aja. Usahakan ina Korangnge. Iya, Korangnge, nah, tapake. Aja na HP. Magai, dena pada tu, dena pada. Walaupun ayat-ayat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Quran, tapi handphone tetap dihukumi bukan Al-Quran. Ya, jadi ayat e kilalenna HP we ayat Quran. Tabaca berarti membaca ayat-ayat Al-Quran. Tapi HP tidak dihukumi Al-Quran. Jadi sisala. Jadi tapahami. Kemudian, wettu e, engka to tu wettu cedde, imonrinna subuh, de to na wedding to massempajang, de na wedding. Purani massempajang subuh, tamapi wettu sholat sunnah Isyraq, nampaki wedding. Biasa bahas sokko ku Ramalang tu, na biasa ro Ramalang. Makkeda itu sholat sunnah Isyraq, Pak, engka dua tellu tau panrita. Makkeda iya tu sempajang sunnah Isyraq adalah sholat sunnah duha di awal waktu. Iya ku iya. Berdasarkan pembacaan dua tellu hadis ubaca sibawa penjelasan ulama, saya kurang sepakat. Makkeda iya ku iyaro sempajang sunnah Isyraq e duha di awal waktu. Magai, apa sisalana? Iya sempajang sunnah duha e wedding ijama ko bola di awal waktu. Tapi iya sempajang sunnah Isyraq e dena wedding salai sigi. Sisala memang. Yang kedua, iya sempajang sunnah duha e di awal waktu. Ya ku iyaro duha e ko hadis e dari Anas bin Malik, ayat kursi angka 10 rakaat pertama. Nappa qul huwallahu akka 10 rakaat kedua. Biasa mo tajama iya? Hah? Dia benengkang? Wah. Ini hadis marfu. Biasanya hadis marfu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Dari Anas bin Malik, makkedai Nabitta, nigi-nigi massempajang sunna duha ri pammula wettue, dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah ayat kursi akka 10. Rakaat kedua sesudah Fatihah qul huwallahu akka 10, maka iya tu tauwe pasti la iyamasei ku Puang Allah Ta'ala. Nabitta makkeda. Biasa mo tajamani iyaro, depa? Ah, taggangkulleangngi namuci cemmi. Iyanatu nengka pasanna tomatoatta jolo makkeda, pakku to pandita makkuru berdasarkan hadis ini, nasa jama lalo iya nak sempajang pammasewe namuci cemmi. Ko pura mukku iya maseng. Ah, iyanatu umbeso appasanang iya, makkeda aja lalo na de tajama sempajang sunnae, namuci cemmi seumur hidup. Jadi magampang mo tu, ayat kursi angka 10 to. Salah parekkali engka maki, maka engka maki surah Yasin angka 10. Maraguna itu. Maka jamaahku nasaba malampe-lampe tu ustaz ko surah Yasin angka 10. Kene makkuru te. Tu makkadami ayat kursi naseng surah Yasin. Jadi ayat kursi dibaca 10 kali, tapi cicemmi mabismillah. Kuluar lawang ke 10, weddingi pattungke bismillah. Paham ya? Panguppuna iyaro, iya tosi ko sempajang sunna Isyraq, panguppuna Alam Nasra sibawa Duha, sisala manenni. Appalanna sisala toi, iya ko sempajang sunna Duha di awal waktu, pammase, iya ko sempajang sunna Isyraq, pada ko tolo umrah dan haji bersama Rasulullah tiga kali. Sisala yang keempat, paddoangenna sempajang sunna Duha, ya Allahumma Duha, Duha, iya tosi ko sempajang sunna Isyraq, doanya itu adalah nur. Sisala. Jadi kalau saya bukan memang, silaing memang tidak. Iya. Cuma sempajang sunna Isyraq terikat oleh waktu dengan keadaan. Dena wedding disalai sigi. Wadding mungkin massu-massu mi majjenne. Iya ko Duha, namo ko pi kantoro ini jam. Wadding ko ko pasae aga ko to, mabbuka to ko to massempajang jolo, nampi pammulai mabbalu, de namarigaga. Iya ko pabbalu manu, kina mega tai manu, aja na nokko no. Ika mame mami nappa jokka pangkat to. Iya. Iya, jadi ya, orang tak makanya memancing. Makomi tu, sempajang. Nah, kemudian, makkedaka onna engka ibadah disandarkan ke Nabi. Saya sering sampaikan begini, Pak. Makkeda to maupa, maupa ki, kita bersyukur sekali. Iyaro Nabitta sukku-sukku memang to pattulunna nappa mate. Sukku-sukku. Jadi sininna carae weddingngi yonroi masolang, yonroi icalla, pura manenni nabendung Nabitta. Makanya itu Isra Mi'raj, Pak, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Linuriyahu min ayatina." Nah, iya. Iko engka tau makkeda magi diolli Nabitta, sitongenna tu sempajangnge hadiami. Iya poko linuriyahu min ayatina. Apa iya ridi meloi yola laleng kubur, sakaratul maut laleng kubur, padang mahsyar, siratal mustaqim, mizanullah, di mana yola ero matu? Kemudian antara surga dan neraka. Iya maneng ro meyola, pole manenni Nabitta mitai. Pole maneng Nabitta mitai. Iyanatu ampai makkeda linuriyahu min ayatina, untuk memperlihatkan. Nasaba iya Nabi Musa yaccuritammi suruga, de dipitang. Nabi Ibrahim yaccuritammi neraka, de dipitang. Iya Nabitta mappammulai langi siddi lettu pitu sampai ke Sidratil Muntaha, bahkan ke alam istawa, lettu. Siruntu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sipabbicara langsung. Nabi Musa nangkami sipabbicara dari Puang Allah Ta'ala. Nasaba nillau na de dipalapa, makanya Puang Allah Ta'ala de mullei. Nappai nurna Nabitta pita mabettu buloi maranna Nabi Musa de mullei. Iya Nabitta yolli ipita suruga, ipita neraka, kecuali kecil di Nabi, Pak, angka di suruga makokoe. Ko menurut riwayat, kecil di Nabi, angka di suruga, Nabi Idris. Idris. Magi naka ko suruga, nakalessingi malaika. Iya. Nakalessingi malakul maut. Apa napudangi makkeda malakul maut? Mapeddi ga ko to mate? Makkeda malakul maut, mapeddi? Masa meka coba. Makkeda kalau Allah mengizinkan, nasangi lo permisi ko Puang Allah Ta'ala. Diizinkan oleh Allah, icabu nyawana, narasai. Senna pura yudu nyawana, pura mereka nasanganta raka, kalau neraka, meka mite neraka. Ipatama ranaka macenne, oh, de pernah nacenne nasai masuka dalam angka rajingan jam-jaman ko. Maka rajingan roge de nulle, nasaba kak lo suruga. Iti lo suruga cemmassu. Naponangi mereka rasa ya aku nak monro, de' na mai massu, maka mereka de' na cocok. De' na mati monro takku mesti mulai ranaka jolo, nasaba sa mulai di sibawa na. Ponangi Puang Allah Ta'ala, maka de' kero tamu de' na mai massu. Napuji nyokoro dan dia tinggal sampai. Iya, itu Nabi Idris itu. Iya tona Nabi malolo jempui Nabitta. Okko langi. Nasaba dijempui Nabitta Nabi Adam to, langi pertama, kaminang mariawa. Padahal onrona Nabi Adam kan pole suruga. Matanre onrona, Pak, naloko onro kaminang mariawa. Iyanatu ampai Nabitta siruntu naburai atinna. Pada mui ko kepala dinas mancaji guru sikola, mapeddi guru itu. Kepala dinas pendidikan, nampai mancaji staf. Menteri nampa mancaji, aga senna? Mancaji petugas biasa. Oi, merajing. Iya ko masyarakat biasa mancaji bupati, de' tu namasussa. Marioni. Tapi iya ko bupati mancaji rakyat biasa. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko engka tau no onronna, elo musiarengngi. Obati hatinya. Tau pura sogi ladda natappa bangkarro, aja lalo tamabena. Ayo, poko tau kasiasi nasogi, aja mo tamaladda mani. Pa manyameng muitu. Ayo, pumi ka tau pura sogi na bangkarro, eloki. Iya ko de' to nagaga talo mite nasogi, peddi, pa iya kasi-kasiasi tona. Namakiru. Jadi, ko engka tau, Pak, makanya sitonganna, Pak, iya patu to syukuran ko paja jabatangnge. Iya. Terpilih mancaji camat, aja ta syukuran. Apa itu fitnah? Paja pi mancaji camat, nampa ki syukuran. Karena terbebas dari fitnah. Iya. Ya, ko kepala sekolah ki, aja ta syukuran, paja pi. Iya. Makkumuga ko Sidrap? Nabali. Ah, okko ni masalahna. Iya. Mega to gaga je pasigilingan ko kapotta, tapi makkumani moje mita. Mega gaga sigilingan, kega? Iya ko tau sogi maka majasakka, iya ro tau kasiasi materima kasih, sigilingan ni. Tau sogie matterima kasih ko tau kasiasie, ko natterima sakka tau kasiasie. Aja na iko sogie makkeda terima, makkeda tau kasiasie, "Terima kasih, Pak." Aja na iko. Magai? Iya tu tau kasiasie ko de natarima sakka na tau sogie de na madosa. Tapi iya tau sogie ko de nalai tau kasiasie sakka ta madosa. Makanya berterima kasihlah kepada orang miskin, berkat dia engkau tidak berdosa. Yo, Bu, ini tau kasiasi, makasih, Puang. Iya, Puang, kan? Puang. Sigilingan yaro to? Iya. Tapi mega tau sogi nasa punyo na tau kasiasi borona. Iya, ini tona maling, ini tona, ini sama terima kasih, begitu. Mestinya itu terbalik. Pada begitu ko to mangaji tasawuf, de tu ka tau sekke. Kaga tau sekke. De gaga, makkeda to panrite, tau mangoa mi tu engka. Iya, na tau makkeda sekke, payan makkeda ko gala millau. Ah, jadi kare millau tanda de sekke. Makanya bab tasawuf itu ndak ada bab kikir, yang ada itu bab tamak. Nasaba rezeki itu cukup dan lebih, tidak ada kurang. Jadi aja na millau. Ini ku iya tu pake makkeda na minta bantuan, aja na kutala proposal. Itu, iya. Kan begitu. Tapi ulama kita kan dari dulu kalau ngaji tasawuf begitu, Pak. Masih sering toko. Makanya ku makuru te tasawuf, napa napa lari lako pikir, nanti namanya masalah. Bicara hakikat, nampa bicara lahereng, angka to bicara lahereng, na tadi lako lo hakikat. Oh, masussa. Iya, dokter jantungnge, Pak. Nappa ki mita nasai mabolo ri matanna, kan na jantung. Na de napita jantung ya. Nasaba naissami angka koneksinna. Iyo poko makkumai itu sitonganna idi dalam kehidupan begitu. Nappa irita kada tau de nahusu massampajang. Naka tau massampajang maka kedo kajili-jili. Bisa mana lagi ro more ya ro barassinga. Maka kita massampajang bisa mana tau more. Deto kagok koe? Baik. Jadi itu na, iya na makedo limammu. Tetta de na mahusu ya tu. Iya, mako tiha aja na tu mabela mana dasa sapiri. Tona nakasapiro to toli kajili-jili. Dena fokus iya tu. Iya. Makkiro. Usahakan, jangan dari tau ma-HP ko fokus iya. Madari tu damo buat teko sidappena deh. Seppu pinasangero. Sidappe iya. Nasaba fokus iya. Makkumai itu agama, iya na fokus matoki ko sampajangi. Dena to ka ganggu. Iyanatu nakale gurutta kungkato makkada. Marukka na de tu khusyuk. Namo de na maruka de to husu. Alasan mi itu. Tidak kira. Apa? Kato massampajang tu toli minauna apa? Magai nasaba okko mi lahirangnge monro. Tuli iya mi ro melo napakanjaki bacana. De napakanjaki assi, denna sibabuangnge, iyanatu nakkeda, hudurul kalbi, ipahadereki atie, irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Kan kamu, anta'budallaha kaannaka, sompai Puang pada komitai. Pakkuani ro, ta coba digare, Allah, makkeda naitaka, itu, naitaka roko, nangkalingi ko, itu apa itu berbisik-bisik dengan Allah. Yako sujuki makkeda sujuka dolona Puang Allah Ta'ala, ta baca subhana rabbiyal. Yako pe de tulle bisa di battuanganna, atitta na to di makkada Allah, Allah. Apa sikirina dua itu Allah. Tabbereki Allahu Akbar. Aja na leppa ya ri dalam Allah. Nappa tuli peneddingi makkada naita ka Puang Allah Ta'ala. Tuli sisambung itu. Nigare. Takkuruiwi, namaka mutui ka sempajang ni. Iyanatu ampai tau panrita makkeda aja ji mabbere jama maneng. Sempajang perang iya na mabbere jama, sempajang sunat purana iya toro mabbere jama. Usahakan ina ka sempajang de na bere jama supaya alemu sipaddua Puang Allah Ta'ala menikmati sujud lama. Pai ku mabbere jama, ku naturuku imang. Melo kammamu ko baca subhana rabbiyal a'la, Allahu akbar. Nettokko niati. Maka dia miko makalaka melo pa tokko ku tokko. Iya biasa massempajang cedinjo ko tengana tau ega. De na bere jama. Lao mi sipulung massempajang. Iya, maka tu tau maka tu maka keddo. Naseng, tokko pa, iya ko ima iya curi. Makkeda Malaysia puji ustaz, iya ku Malaysia curi. Makkeda meko ni matu, nama gampang kita nih ku malaikat, makkeda ku imam Malaysia lo baru tadi. Ini ada urusan. Ya tiap apa ko macara maka apa, maka gampang. Dia maselam, ku matu suruh di maka dia maselam, maka mangkin aku ada cara mau. Magi nero poko, nama gampang pa, naka maneng alasakku, magubaca kitta na tau panrita, magguru ko gurutta, lawita, makkeda pulokki pendapatna iya. De na kau pake pendapatku, makkeda kamaki mana kau ustaz, jadi ka pendapatna, makko memang, na de ko berhak pasu pendapat. Iya tau berhak e pasu pendapat ahlinna. Pada ko ke rumah sakit, dottoro mi ahli, wedding poi makkeda ko alasakku e. Eko parawa makkeda makkeda kapang. Lagi pun dia jina tena sing kena sapura. Ini lampui. Iya, jadi ini ustaz itu pada ni pelayangi. Yantarangngi pendapat Imam Syafi'i makkoi, pendapat Imam Tarekat makkoi. Pan sampai eko tak protes kamat. Maka apa? Makkeda Imam Syafi'i maka dah bangun tadi. Selesai urusanku. Iya, pokok makkeda apa? Menuru iya. Oh, makkeda mereka anu ka jolo. Nah, kalau ada pendapat nih. Iya, makanya apa? Jadi kau kepada kopi warkop ya. Nah, pengantar kopi, makan mi kopi, pengantar eceri. Mulai pada kami kada pernah dia, maka kami bisa di kopi. Ini ada susah. Yo, buku ini makin bukan iya, iya sama-sama batin. Nah, itu makanya dalam agama angka yaseng mujatahid. Seni mujatahid orang yang berijtihad. Asera, Pak, disseng nakuasai. Engka tau panrita, Pak, ilisseng tuli yakkalinga napau ustaz e, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari aruara tu nasabbu hadis. Imam Muslim hampir 9.000. 8.000, 8.000 tambah 9.000, berarti 106, siaga? Hampir 17.000. Dua ulama ini, 17.000 hadisnya kalau digabung, apakah dia berhak berfatwa? Tidak. Nasaba siaga hadis nakuasai tau nappa wedding berfatwa, 600.000. Imam Bukhari tidak berani berfatwa, makanya de to gaga fikihna Imam Bukhari, de to gaga fikihna Imam Muslim, de gaga, dia bermazhab Syafi'i. Nasaba Imam Bukhari pasipulung hadis, Imam Muslim makkoto pada kini apoteker nih, tanya dokter. Nissengi makkeda iya, iya pabbura makkoe, iya, iya, iya asenna pabbura. Nissengi hadisnya, kedudukannya. Untuk meramu itu, itu tugasnya para mujtahid, termasuk Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Dia menguasai 600.000 hadis Nabi. Makanya Imam Muslim periwayat hadis, tapi tidak ada fikihnya, tidak ada mazhabnya. Dia ikut ke mazhab Syafi'i. Iyanatu nangka tau sala-sala, makkeda tidak usah bermazhab, kita kembali saja kepada hadis Bukhari Muslim. Iyanatu naseng tau pusa. Pada ko makkeda ya, aja mutama PDI, accuri Megawati. Pada-pada moi. Gitu kan, ya? Jadi ini yang banyak orang tidak tahu. Anti bermazhab, tapi dia suruh kembali ke Bukhari Muslim. Padahal Imam Bukhari, Imam Muslim mazhabnya Syafi'i. Ini gara-gara cuci otak sama koko Amerika. Mengatakan kembali kepada Al-Quran dan hadis. Tidak usah pakai mazhab. Kembali kepada hadis sahih. Padahal Imam Bukhari saja yang mengumpulkan, meriwayatkan hadis, tidak berani kalau tidak lari ke mazhab. Makanya dia bermazhab Syafi'i. Apalagi idi lajundekke. Mangaji makkarekka, degaga hadis apala. Ya mate lampu, tak de mana hadis. Ya Imam Syafi'i, Bapak, itu menghafal kitabnya Imam Malik, asera essona. Kurang lebih 8.000 hadis dia hafal. Sera esso. Kegaga tau makkoro accana, apa Imam Syafi'i ko mabbaca, natutu kitta isipue. Ya ko nabaca sebelah kanan, natutu sebelah kiri kertas atau ken. Nasaba ya ko mattekke matanna napala ki ro siwali. Maske memang tau otak. Makkedaki macca Ustaz Adi Hidayat, de paru iya Adi Hidayat, nabaca mopa makkoli nappa napala, Imam Syafi'i, ciceng metto mi lalo. Iya na napake matanna naita iya ro siwali, napala iya ro siwali. Makanya ko mabbaca natutu tassiwali, itu mesken otaknya. Angka nangka nabaca katellu inoli, nappa napala, tappa lao massempajang sunna toba. Magi nakkeda dosa aga pura upigau, nangka tellu ubaca, nappa wapala. Iya. Angka tellu naulang nappa napala, makkeda dosa aga pura upigau, na idi patappulo dikia kopi. Pura sitama tak desi. Iya, kan? Jadi, iya, dia memang tingkat kecerdasan. Tapi angka to kanjana tu tau bodo e. Kega kanjana, Pak? De namega pakkutana mulai. Makkedai malaikat, magi makkoro, keda de wissengngi. Magi mujamai, de wissengngi. Magi mujamai, de wissengngi. Keda malaikat, de jipe kamu sahadar pada tapi surga. De gaga. Jadi iyanatu Ustaz itu pada jito, Pak, mega resang, mega tu de jamai. Pekko di. Iyanatu apa iya makkeda gurutta, hati-hati ko. Iyanatu nakkeda nabitta aja mega ladde pakkutanamu, apa mususai alemu tu. Engka tu tau nasa iya, ada ko de dirisseng. Magi minung aku, de wissengngi. Magi jama iya, de wissengngi. Makanya, antar udah balik, apa de ga dosana tau de wissengngi. De gaga. Cuma mabelai barakkae, apa aku paddissengengngi monro barakkae. Makkiro. Iya guru ki mata rua, aja kota mangingi mangkalinga ceramah. Aja takkeda ustaz lalo de, angka manammu. Asue lagi onroi magguru, Sayyidina Ali kapere onroi magguru. Pada makkutana makkeda, "Pekko carana tanre asue ko balleg gai?" Makkeda ro kapere, "Iya ko teme nakka ajena siwali, balleg ga itu." Iya ro naisseng. Iya, nasa ko teme si na depa nakka aje, na depa tu na balleg. Iya, itu paddissengengnge. Itu ayat kursi. Abu Hurairah, okko mi ibellisi magguru, apa na kampung-kampung karo masakkae. Naita makkeda majana, ka magaru-garu na tallaca. Ternyata tama lalo ki jendela. Nangka mo lalo ramassau nulai. Iyanaro napodangi makkeda melo mo pagguru. De utama narekko iya mubaca. Ayat kursi. Makkeda ibellisi, baca ayat kursi, de ulle tamai onrongi. Iyanatu nakkeda nabitta, ko mubaca ayat kursi, jin itu tidak bisa masuk. Tapi niga bacai, pakanjaki bacana. Iya, apa angka tau masih lebih napa baca ayat kursi? Akkeda setang na wapra ina iko. Iyanatu ampai Imam Malik, de kesan Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, de na ru'yah, nappai tau panrita hadere. Mate ni setan. Ya ko engka tau tama-tamang nappai mabbere sallang, nappai bere sallang na ulamae. Pajani, maselani setan. Apa mage? Wenni-wenni de na tinro makkasiwiang. Iya, iyo muparu iya makkokkoe alena natamai setan. Alena paceng-paceng narang alena tama-tama. Magi iya ada setange makkokko apa namakanjalana, ka tau mabentuk macang. Ya biasa nabitta nadongi bawang iya makkokkoe wae mana nana dia. Kak pede model itu ni setan. Engka to paru ya nasa sisa ku setan macang. Weh, magala to mabila dia Ustaz. Tidak mana setan na macang. Iya, jangan ditambah-tambah. Iya. Nang kamu tu ayah aru ya makanja ladde. Dene bismillah mi to, sibawa alhamdulillah. Makanja ladde itu, ya ko to minung. Bismillahirrahmanirrahim. Nappa inung mi takko, nappa baca alhamdulillahirabbil alamin. Tu mabbismillah si nappa inung, dibaca si alhamdulillah. Tu mabbismillah si nappa inung, nappa baca alhamdulillah. De nagangguki jin tu, yang kedua de nakkibua dosa luput, itu salame tu wae nainung kopi kuatan. Makkumuru matete dikit. Engka tau minung cicca mina tongkang. Pura lalo ka runtu tau minung, Pak, de nakedo timunna. Tiga rona. Tau mana kalanda. Pak dompengnya biasa makkuaro. Eh, tante siaga nih? Ya. Si Jana macarama? Hah? Kurasa pule mana si Jan? Iya. Ina matakko na bagiku si Jan itu. Apa dari sini bagi-bagi. Dia pada bicara. Pakai Nabi Adam ona. Menre i langit kedua siruntu Nabi Isa siwa Nabi Yahya. Dua nabi makalelea to ye. Matu wakkeda makalelea, Nabi Isa jaji de ambokna. Nabi Yahya jaji, pajani macarepa indo'na namo matampu. Iya, 60 taung, melo 60 taung umurna natampu. Iya, kongka tau tanru tena tau monri toko, pa 60 taung umurna natampu. Doktor Roy maseno. Tende alena. Doktor Roy makkeda na naua. Iya, patoni pajani macarepa, menopause, tapi weddingngi matampu. Nasaba Nabi Zakaria millau doang ki lalenna onrona massempajang male. Iyana tu ampai Nabi Isa siba Nabi Yahya melo siumuru. Tapi kelebihanna Nabi Yahya magala makapala sehingga dia bisa menghafal kitab Taurat. Kitab Nabi Israel. Tapi layuwe tu matu. Nabi Yahya itu kan dibunuh. Nabi Zakaria juga dibunuh. Ada riwayat mengatakan tidak, tapi ada mengatakan itu dibunuh. Iyana tu natappui api na pelupa tama. Tapi engka riwayat makkeda, nallupai ma bismillah, jadi tappa ngalami jujunna. Pita naruntu. Iruntu iro tau lalungnge makkeda, ke pilalang ini, sehingga ipasigare'e. Nabi Yahya itu juga dibunuh, makanya Bani Israel itu denangka namadeceng angkana pura nabunuh nabinna. Iya. Nabi Yahya, Nabi Isa, menre siruntu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ahli ke pengelola keuangan negara, makanya bendahara. Itu Nabi kita di satu makna makko bate mattaturu negara. Pak pura mimpi makmuru. Nabi Isa dokter, dokter ahli nasaba nulle patuo tau matewe. Iyopi di dokter ta pamate tau tuwoe. Sisa di terang kemana. Menre i, kemudian Nabi Yahya itu napoji ladda olokolo. Degaga olokolo peddiri ko Nabi Yahya, ina mario, namo binatang buas e, mario to ko siruntu Nabi Yahya. E lo binatang buas liu ko poppanna Nabi Yahya matinro, manyameng nasedding ko siba Nabi Yahya. Engka to paddoangenna. Iya tentu nakkeda te, apala idonna Nabi Yahya, de nato ko namu. Tapi aja na tapala ini. De nala mencoba ibu ko. Iya, menre yaseng Nabi, menre mattaru, engka si Nabi itu Nabi Idris, Nabi Harun, kemudian Nabi Musa, kemudian Nabi Ibrahim. Iyaro nabitta polena siruntu Puang Allah Ta'ala kan, biasa marepa nurampe, at-tahayyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Kan iyaro bere sallanna nabitta loko Puang Allah Ta'ala tu. Tapi narampe to pandete makkeda nigi-nigi baca iye at-tahayyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Tapallai sangiya. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Appalanna ku iya ibaca pada ko to situdangan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Appalanna iya pada narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iya to nabaca nillau doang sininna ise'na kampongnge. Makanya iya nengka mo tau massempajang, namo ciddi mi tau massempajang ko tanru tedong pae, tetta engka mopa barakka ko tu kampongnge. Nasaba baca iya, "Assalamu alaina wa ala ibadillah." Atang. Jadi itu tau massempajang, Pak, mega palang apa sininna tau itu nillau doang. Isa'na tu sempajang, aja tabaca, "Fatihah, Quran." Apalagi ko imangngi. Iya, iya tu ampe tu di wa surah, iya di imangngi laletta, tola aja ta, aja deh, lalang nama, wih, katu imang, nama pintu nama, aku rai dulu tu. Dia tu nakoi mantap apa? Dia tu, hah? Maji nangka, aja na talo munri. Laletta natola. Di apa imang itu sapiri, gaga sapiri oto, lalena penumpang nola. Eka lupa patu lagi lo, napa lo kaderana mulai mondri. Iya. Napa di aja kutaka, deret nare kudena makanja. Pada ko sapiri oto, na depa na tudang urang di bugasi pakalere. Iya. Pakanjaki jolo tudanna. Iya. Marrengi palang-palang, aja ni bala, Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar, oke. Mare, bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar. Apa kanjangki nasaba sapiriki, iyatu sapiri yolo ita de. Tantang ada na yolo, imonri itu ke monrina, iyatu ampe ke monrina mah macam topa, iya pintu ya hukum kajalan daun rong. Iya. Tapi aja tosi tabarani, lapor ko dikatappu. Salah baca kami pakai terima kasih. Ham. Ada ham. Iya. Tapi makanya aku mau ini, makanya jalan ada orang. Dan Nabi itu mengatakan tempat yang itu yang paling bagus. Tapi dia itu sini cocok yang standar dia, Pak, makanya dia turun rumah makanya. Itu makin gua masih ipalibui. Dan supaya itu, tapi saf pertama yang paling bagus sebelah kanan. Ashabul yamin. Iya kanannya. Jadi iya pertama ki masih iya na kosong air laut kanan. Iya nillau doang malaikat ashabul yamin. Sebelah kanan imam. Tapi dia na cuci, yang ada asal dia, apa kosong siapa tuh? Atau makan lagi, tiba di malam kalau suntuk. Atau ikan apa? Salah tuh itu. Makanya fadilah itu tidak bisa merubah hukum. Ndak bisa, Pak. Dia nama dia standar itu fadilah untuk merubah hukum. Apa iya itu makkeda saf pertama paling bagus. Iya pun kata terlambat, nasengaja Nabi massempajang jolo ya, Pak, saf kedua tu. Jadi kalau saf kedua pi matu, saf pertama ni. Apa kira? Ndak boleh. Jadi tetap fadilah itu ndak bisa dirubah, merubah hukum ndak boleh. Iya ko koni tu kiri, kiri aja. Ina tu nakali mamali. De, na iya aseng saf pertama iya, iya engka lai yolo ko tu de. Iya aseng saf pertama iya masija engka. Tette 5 mopi nalona massempajang Mangaribi. Tette 5 mopi na kako masigi. Ina tiasa saf pertama namui monri mi tudang. Pada ko Jumai tette 10 kada ko masigi. Ina tiasa saf pertama. Kelompok orang yang pertama datang ke masjid. Namui monri mi tudang. Menurut. Tapi ade, makanya urutta kali Sidenre ya, kocce aku mappangiwa magampang, asija bawang Allah, nappa tu dari Allah, manessani kulolongan, makkiro. Jadi don rupa tu pendapat, bangka tu tona semaka dan tidak mau makan aku teh barang Allah, nappa lupa tama, nataro lai Allah. Teppa lolongan apa lah pada untan pun, sila rupa tu tama. Dengar. Jadi makanya ulama kita itu bermacam-macam, itu fikih tu. Jadi, itu iya pa, talomo yang ya leta. Sempajangnge kan talomo yang. Makkeda to panrita, engka je istilahna jama kabeli, maka jalan. Maka je, dunia sementara, akhirat selamanya. Engka tu madari betul jadi kan nih. Dunia di tanganku. Ade? Engka. De mentona cocok ipatama ko atie lino. Saliweng. Supaya de napengaruhi, Pak. Apa iya natamai laleng, tetap napengaruhi. Magi lopi, Pak. Iya itu kottamai wae okki laleng lopie, nacuru lopie, salama isaliweng mui wae, toli lari motoro lopie, makko matini kehidupan. Iya natama na orang parang iya, bettuanganna, iya mana mani muko sempajang iya to mani, tau curu na iya tu. Coba gare. Maka lebih ku carana dina nawa-nawa ustaz. Magampang, pakai keyakinan. Makkeda iyaro dalle Puang Allah Ta'ala matoroi. Nalengngi niga napakkelori de, nakkeda nalengngi iya to macca de. Ternyata macca. Itu nakkeda yalengngi ustaz e, de. Makkedami, Allah memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan siapa yang berdoa, de. Siapa yang dikehendaki, namo millau doa ko, ko de yaleng ko letto. Tapi namo de millau ko laleng tongko ha nalengngi, makanya Allah memberi rezeki kepada yang dikehendaki. Jaji aja takkeda, macca memang iyanu, macca memang iyanu, pa isogi, engka memang paddoanganna iyanu, kene engka paddoangan pasogi tede na nacoyo sogi ustaz e. Karena kamana na paddoangan sogi rene na boleh ustaz e. Maka pako tau masyarakat lo makkutang, iya nama dari Pak. Engka tau, tau sogi ko Kalimantan, nasage macam-macam, nama sempu dan dia daku, dan le pakai baju na sampai. Laitanai ustaz e mammotoro mi ustaz e. Na iyaro tau makkutana appaji otona. Tau millau paddoangeng asogirang appaji otona, iya taitanai tau mammotoro. Nicawa malaika e makkeda baji na makkutana ko tu tau mammotoro e appaji tu ko tau. Mestina ustaz e makkutana kanaga mubaca musogi. Nennia ustaz e tanai. Tega le, kata marasa le. Jadi iya biasa ngedalle, Pak, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, alena matoro. Makkedami walingi ni ke pakkelori de nakkeda walingi macca de. Pakke ni macca de, mita nakkeda dalle na de na nadre sapini. Pak de.